95-ӧд воын том нылӧн национально-культурнӧй шӧринӧ уджавны специалистӧн воис Галина Ивановна Кутина. 24 во нин сійӧ веськӧдлӧ национально-культурнӧй шӧринӧн. 30 во — тайӧ зэв ыджыд пас. И, конечно, ми зэв дыр готовитчим тайӧ юбилей кежлас, вӧчим зэв уна площадка. И, конечно, ми задействуйтім став студентъяссӧ миян колледжысь. Значит, музей миян готовитіс выставка, альбомъяс выставитіс, издательскӧй деятельность петкӧдліс центрлысь. Дошкольнӧй отделение миян готовитіс разнӧй методическӧй пособиеяс, кодӧс готовитӧма челядьлы детскӧй садикъясӧ. Отделение туризма миян готовитіс площадка, кытӧні позьӧ снимайтчыны, и найӧ приглашайтӧны самобытнӧй районъясӧ. Обновитім коми изба, этническӧй уголок, и сэні ми нуӧдам и встречаяс, и думайтам, водзӧ кутам сійӧ уджсӧ паськӧдны. И вермам уже нуӧдны и челядьлы экскурсияяс. Пӧся чолӧмалам тіянӧс Коми керка пельӧсын. Сійӧс пельӧссӧ лӧсьӧдісны да пелькӧдісны землячествоясысь студентъяс да национально-культурнӧй шӧринын уджалысьяс. Студентъяс да велӧдысьяс ваялісны коми йӧзлысь важся кӧлуй, паськӧм да посуда. Миян коми керканым мунӧны коми кыв да литература, фольклор урокъяс, рытпукъяс да ворсӧмъяс. Ми дорӧ волӧны тӧдса мортъяс, гӧсьтъяс, писательяс, композиторъяс, поэтъяс. И став гӧсьтъяссӧ ми пыр корам чӧсмасьыштны пачысь шаньгаӧн да туруна чайӧн. Медводдза могъяс пиысь ӧти — студентъяслӧн землячествояскӧд удж. 12 район да карысь том войтыр радпырысь пырӧдчӧны быдсикас проектӧ. Пӧль-пӧчьяслысь юасьӧны важ оласног йылысь, тӧдмасьӧны районысь петӧм енбиа йӧзкӧд, нимӧдӧны ассьыныс чужанін сценасянь. Студентъяс пырӧдчӧны быдсикас конкурсъясӧ да ордйысьӧмъясӧ. Нывъяс ассьыныс сям петкӧдлӧны «Зарни кодзув» вермасьӧмын. Буретш тайӧ конкурсыс ышӧдіс да пуктіс подув республикаса коми нывъяс костын «Райда» ордйысьӧмлы. Зонъяслы нуӧдӧны «Пера-багатыр» вермасьӧм. Том йӧз петкӧдлӧны вӧралан-кыйсян сямсӧ, юксьӧны тӧдӧмлунъясӧн да гусяторъясӧн керка лэптан уджын. Лабазыд сійӧ ичӧтик керкатор, кык пу костын носитчӧ. Улысас дзоляник плака пуктан, мездыштан, кыйӧм тортӧ пуктан, бӧр сиптан и мунан делаястӧ сідз вӧчны. А кор колӧ, локтан, бӧр восьтан, босьтан и всё. Быд отделение зільӧ пырӧдчыны аслас удж сикасӧ, а сідзкӧ и петкӧдлӧ да вӧчӧ, мый ёнджыка ковмас студентъяслы уджын. Тайӧ играыс шусьӧ мемори коми орнаментъясӧн. Пу торъяс вылын серпасалӧма коми орнаментъяс, кодъясӧс челядь бергӧдӧны и корсьӧны ӧткодь орнамент. Бергӧдӧны, видзӧдӧны, ӧткодь кӧ, аслыныс босьтӧны и ходыс наяслӧн. Эз кӧ бергӧдӧй ӧткодь серпас, ходыс кежӧ мӧд участниклы. Кодлӧн унджык пу торйыс, сійӧ и вермис. Найӧ зэв уна тор тӧдмалӧны коми культура, традицияяс, история йылысь. И уна мастер-классъяс нуӧдам, значит, кинас заводитӧны мыйкӧ уна тор вӧчны. Сэсся найӧ мунӧны школаӧ практика вылӧ. И практика вылын миян даже школаясас корӧны, медым студентъясыс висьталісны именно коми культура йылысь. Куратов нима гуманитарно-педагогическӧй колледж бердса национально-культурнӧй шӧрин сетӧ ныв-зонлы уна позянлун, медым пыдӧджык тӧдмавны чужан му, видлыны асьсӧ выль уджын да аддзыны выль ёртъясӧс. Анастасия Михайлова, Павел Люлянмин, «Юрган» телеканал.